ملک اٹی دے پہ دے آن مہنگائی زیات چڑھسا اٹی تو ہندن سوراب نا مخلوق ہم مہنگائی آن بھاز بیزار ءُ۔ خاص کر بروک آ تو ہراکہ رمضان شریف نا ءِ، داٹی مخلوق ءِ بھاز پریشانی نا سامنا مروئے۔ اوتا ہندا پاننگ ءِ کہ حکومت بلوچستان روچہ آن مست ضلع انتظامیہ نا تھرو علاقہ غاتیٹی فری کرے، ہرا بورہ و برنج، دال یا بشخرہ، دنو غریب آتے تقسیم کریتر تاکہ اوتا گزر بسر مرے۔ ببو نن تو گڑاس سوراب نا مخلوق ہیت کریر۔ دا وخت آ مہنگائی بھاز عروج آٹے کہ ننا پاکستان نا ہرا کہ کرنسی ریٹ ءِ او ڈالر تو، ڈالر نا زی آٹے، ڈالر اخس کہ بڑزا کائک، ہمون ننا پاکستانی کرنسی ریٹ زیادہ مریک۔ اچھا، ارٹمیکو پٹرول نا اینو دا ٹائم آ 250 آن 300 اسکا پر لیٹر مننگ ٹی ءِ۔ اچھا، ملازم آک ہرا بندغ نا کہ 50,000 اسکا سیلری ءِ، او بندغ آتا بھاز سخت تنکی اٹ گزارہ مریک۔ آیا ڈیلی ویج یا ہرانا کہ 25، 30 ہزار ءِ سیلری، اونا انت طریقہ اٹ گزارہ مریک؟ بھاز مشکل ءُ انت سے ٹائم اسے۔ غریب سہی بھاز مشکلات نا غریب ءِ سامنا مریک کہ ہرا بندغ ڈیلی نا زی آ کاریم کیک، روزانہ اودے 500، 600 یا 700 ملک، منتھلی دا 20، 21 ہزار مریرہ، دا اوڑکہ بالکل ناکافی ءُ۔ اونا چولہا بھاز مشکل داڑان چلینگک۔ ننا داڑے غریب طبقہ غاک بے انتہائی اور بھاز مشکل اٹ تینا وخت ءِ گدریفرہ اور بھاز مشکلی اٹ تینا ٹائم ءِ پاس کیرہ، ہراکہ مہنگائی نا وجہ آن بھاز مایوس ءُ۔ دا رمضان شریف بریکک ہم مالو زیادہ مایوس ئسرک، مشکلات اس تا۔ داسہ رمضان بریک بے انتہائی او مشکل آ پریشانی نا وجہ غان بھاز مایوس ءُ۔ اور داٹی ڈیہاڑی ہم ملپک کسے، اگر ملک تا بھاز مشکل اٹ، 500، 600 آن زیادہ ڈیہاڑی اف، غریب بندغ بھاز بے انتہائی مشکلات ءِ۔ حکومت بلوچستان آن ہندا خواست کینہ کہ داڑے غریب آتے کن ہراکہ سرکاری دکان ارے اوفتے انت کیر، اناؤنس کیرہ۔ بس، بس دا کانہ انت پنجگور آ بس وخت اس بڑز ءِ، وخت اس شیف ءِ، بس ہندن نقصان کہ نقصان اٹی اُن۔ وخت اس سوراب اٹ ریٹ آک تمرہ، بس 8، 10 ہزار نقصان کینہ، وخت اس ہزار بچک، وخت اس 500 بچک، ہندن مختلف اُن۔ ہم خنارک سوراب نا مخلوق کرے اور آس پاس نا مخلوق نا انت پاننگ اس، اور خاص کر دا ہرا رمضان شریف بننگ ٹی داٹی مزید کرے مہنگائی آن پریشانی نا سامنا اوتے اسک۔ اوتا ہندا پاننگ اس کہ حکومت بلوچستان و ضلع انتظامیہ دا مہنگائی روک تھام کننگ کن تینا کرے قدم تے زوت آن زوت ہرفے تاکہ غریب تینا وخت ءِ جوان وڑ اٹ تیر کے۔ کیمرہ مین محمد امیر ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔